Un po' de tempo de sentà sö. Sa, io non, ma... Sa, io non ho studiato tanto come lei. Io sono un autodidatta. Adèss al parla l'italiano, non sei a posto. Me a parle mia tat bé l'italiano, perché non mi è stato possibile, ho potuto impararlo, capito? Però, quando s' trata di me s-cète, me a ma sa fó capì, eccome! D'altronde, ol me papà al l'à mia ölìt che me 'ndèss a stüdià, e alura al m'à mandàt a laurà. Ah, e che lavoro faceva? A fà ol bidèl. Comunque, me pènse che gh'öle mia tat a capì che in chèla cà ché a gh'è di brae persune e me öle saì in che mà la à la me s-cèta, àl capìt? Stia tranquillo, signor Annibale, io voglio molto bene a sua figlia e so distinguere bene le cose. L'amore è una cosa, il sesso un'altra. Che diferènsa gh'è? Ma i robe che fa mé, invece, come se ciama? Sono veramente innamorato di lei. Che dico? No, di lei, di sua figlia. Ah! Quella sera, alla casa del Matteo, nel vederla, si è accesa come una luce. Sì, anche a me è successa la stessa cosa. Prima mi si è accesa una luce e da allora ho visto tutto più chiaro. Ci siamo scambiati quattro parole e... Non una, due, ma cosa dico due? 100 luci si sono accese e queste luci rimangano accese per sempre. Sé, certo. E la bolèta chi? Vado io a vedere. Va bene, dai. No, mamma, c'è di sotto. Non ce l'hai fatta a resistere, eh? Dai, vieni. Questo è Giulio. Giulio, questa vipera è la mia sorellina Luisa. Vipera. Piacere. Sì, carino, ma c'è di meglio. Sa, io e mia sorella, come gusti, siamo agli antilopi. L'è pròpe la s-cèta del sò pàder. Bene, mamma, papà, proseguiremo questa conversazione in un'altra occasione. Vi posso comunque assicurare che Giulio è un bravissimo ragazzo e se lo stanno contendendo fior fiore di aziende agroalimentari. Adesso andiamo perché ci stanno aspettando i suoi genitori a cena. Anzi, domani sera saranno loro nostri ospiti qui da noi. Va bene, volentieri. Bene, è stato un piacere conoscervi allora. A domani sera. Ciao mamma, ciao papà. E non state in pensiero, eh. Ciao, te sta atenta, né. E te, De Gasperi, Almirante, come si chiama? Andreolli, Giulio Andreolli. Te, Andreotti, sta atènt 'ndo che te mètet la goba, eh, occhio. Eh, come só contenta. Ma ét vést, Annibale, che bèl s-cèt. Intelligente e anche simpatico. Ét vést come che 'l ga tegnìa la mà? Me só mia 'ndo che 'l ga tegnìa la mà, però fa negót, dai. Dai. Va bé. A sét cosa fó mé? A gh'ó de 'ndà vià, staró vià ön'urèta e mèza, dò ure, perché a gh'ó de 'ndà zó in cümü per via de töcc i permèss per chi svìsser, ét capìt? Va bé. A s' vèt dòpo, ciao. Va bé, ciao. Cosa só smentegàt del bacino. Ciao, eh. Ma a proposito, ma te prima, la sorellina che la dico, cos'è? Ah, già, mamma, a gh'è zó de bas ol Luigi, ol marengù, sé, al m'à dìcc che 'l gh'à de ègn a sistemà l'armadio de la nòna, perché te gh'ét dìcc che 'l cigola, al gh'è de zó. Ma chi, ol sciùr Luigi l'è pròpe ché adèss? Certo, l'è zó de bas. Dai, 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 va zó, diga de ègn sö. Va bé, va bé. Aspèta, cór. E l'è 'ndàcc de fò del cancèl del cimitero, che se almeno i la mia sdrià, perché só 'ndàcc a dì che giovedé. Só almeno furtünada, perché pènse che 'l starà vià almeno per dò ure, che issé almeno chèl là al pensa solo a laurà e pò dòpo al va a la sò cà. Al se acomode, al vègne dét, sciur Luigi, al se arde mia in giro, nè. Stamatina gh'ó mia gnamò facc i mestér, gh'ó chèla cà töta in aria. Se preòcupe mia, sciura Maddalena, che mé la mète mia a pòst de sigür. Piötòst, indóe èl l'Annibale, che l'è tat che 'l sa fà piö èd la sira zó al bar? Èl forse malàt? Ma no, ma che malàt? L'è dóma ü periodo adès che 'l gh'à mia òia de 'ndà de fò de cà. Quando gh'ó de mandàl in gir per i comissiù, gh'ó de mandàl de fò a scuade, va bé. Adès l'è in cümü per la storia d'ü sciur che 'l gh'à de mandà sö in Svìssera col carro funebre. L'è che a dìghela töta e ciara, de sira l'è sèmper talmènt stöf che piötòst che 'ndà de fò de cà, al preferéss stà ché a fàga compagnia a la sò bèla fumnina. Éla mia éra la storia, sciura Maddalena? Bèla fumnina, no? Al pènse che ai 9 ure l'è in lècc e al ronca töta nòcc. La storia de l'ampliamento del cimitero, bè, al rìa sira che l'è morèl, va bé. Meno mal che tra 3 agn finalmènt al ghe rìa a 'ndà in pensiù. In pensiù? Chèl sé che l'è ü bèl laùr, magare zó a Sanremo, eh? Lé a gh'è l'aria fina, che la fa bé a la tiroide. E pò dòpo, chi 'l ne respira? In pensiù a Sanremo con öna bèla sciura come lé. Dai, eh, dai, sciur Luigi. Al me faghe mia dientà rossa, eh. A propòset, al bìe volentera öna bèla tassina de cafè, che l'ó apéna facc sö? Ah, grassie, n'ó zamò biìt apéna ü adès, però per fàga compagnia al bìe ontéra. Dai, al se acòmode ché. Intat 'ndó de là. Intat me mète zó anche öna butiglia de la grapa. Spèta, che adès a rìe col cafè. Me scüse se l'ó mia fò 'l capèl, ma gh'ó ciapàt sö öna legnada contro öna antina che... Eh, se la sta bé. La mète dét öna góta, là, de chèla lé, de chèla buna. Sì? Sì, me l'à dàcia öna butiglia ol sciur Domenico, chèl del Sert. Sì, i a fà sö lü, 200 liter a l'an. Uso famiglia. Pò 'l màrter, lü, a l'è restàt vèdov de póche dé, e me l'à dàcia öna butiglia per sdebitàs, perché gh'ó estìt sö la sò fómna. Bè, quando i l'à ésta, a l'è restàt pietrificàt, va bé. Al m'à infina dicc: "L'è piö bèla de öna rösa." Signùr, al varde, in chèl momènt lé, al m'à fàcc vègn adòss öna comossiù. A gh'ére infina i làcrime ai öcc, va bé. L'Annibale l'è pròpe furtünàt a ìga öna moér isé sensìbile come lé. Al varde, al varde, sciùr Luigi, mé só lüsingada de töcc i complimèncc che 'l me fà. Ma al varde bé de fàmei mia quando che gh'è 'l me Annibale. La me dighe mia che l'è gelùs, nè? E invece l'è pròpe isé, l'è pròpe gelùs. Se regórde chèla ólta che l'è gnit ché a mètem a pòst ol vestére e 'l m'à fàcc chèl bèl complimènt? Ma cèrto che me regórde. Mé, la sà che mé i complimèncc i ghi fó ü pó a töte i sciure, eh. E só pò per andùs, ma l'è mia che a fó coi bröte intensiù. Ma no, cèrto, ma mé 'l cognòsse, só che lü l'è isé, però ol me Annibale al s'è metìt in del có che 'l me fà la córte, e l'è gelùs. Al pènse che ó profitàt de fàl vègn ché incö, perché a sìe che 'l gh'éra de 'ndà in cümü e pènse che lü 'l starà vià almeno per dò ure, isé almeno lü al gh'à de finì sö con calma, no? Eh sì, una reverma lusca. L'è bu. Ma se regórde mia piö che gh'ìa de incènt, a me n'è capitàde pròpe de töcc i culùr. Ma adès parlém ü pó de chèl vestére lé, alà, perché töte i ólte che só de bas, la pasa la coriéra per Albì, as vèd che la fa sghingà ü pó i mür e la solèta. E chèl laùr lé al sghinga töt come öna sigala, bisògna mètel a pòst, e a me me dà fastöde. Capésse mia perché. L'öltima ólta che só stacc ché, alura, siliconàt, gh'ó dacc öna bèla tirada a töce i ìde, e mé pensàe che 'l födès a pòst. Varde, mé só mia cosa dìga. Mé só dóma che quando de bas la pasa la coriéra per Albì, chèl laùr lé 'l sghénga, al gh'à de mètemel a pòst. Va bé. E mé sé, a che ura pàsela la coriéra per Albì? Varde, se l'è mia in ritardo, no, per dù minücc, no, al massimo 3 minücc che... Ma perché? Perché l'ünico sistema l'è chèl de saltà dét quando che 'l pasa la coriéra de Albì, mé, èd 'ndó che 'l sghinga e mètel a pòst. Va bé, ma varde, lü l'è sicürament piö brao de mé in del sò mestér. Mé, in del fratèmp, andó de là a mèt a pòst la cüsina e a 'nvià là 'l disnà, va bé? Va bé, farà sö la, sto casino, perché la se brao, va bene? Ok. Va bene. Ah, porco cane, ma sarà pusìbel che ghe öle piö de 3 dé per vìga 'l permès de portà chèl póer bala in Svìsera? Ma ta sé mia in cümü, té? Ma fa sito! Signur, l'è bèla. Fa sito, che só 'ndàcc zó in cümü per ritirà i docümèncc, e invece ol segretare l'è mia 'ndàcc a la Regione, zó a Milà, insèma al geòmetro, e i m'à dicc issé che 'l turna mia a cà prima de stasira. Ma de chi l'è chèl zichet ché? Chèsto ché? Só mia mé. Papà? Oh, mé? Alura, ma l'è gna mé, chèsto ché? Va bé, comunque, sènt. Sét cosa fà? Visto che la Dolores la gh'è mia stasira, mé, té e la Luisa an va de fò a mangià la pizza. Ét capìt? Bene, dai. Dai. Tìret insèma, prepàret bé e mètet bèla elegante, dai. Dai, con permès. Ma qual de bèl vestìt? Al sarà almeno 2 agn che ta me ne regàlet piö gnün. Come qual de vestìt? A te gh'ét lé l'armare che l'è pié de vestìcc che t'ó compràt. Chi vèie mia de inglés. Come no? Ma figüret! Arda che chèsto vestitino ché a te l'ó compràt quando t'é facc i agn. Ti snellisce, amore. Chèsto ché fó finta de negót. Chèl taiör lé ché, bèl nìgher, a te l'ó compràt quando t'é facc ol 25esimo. Certo. Chèsto ché a la fèsta degli innamorati, a San Valentino. Ciao, Luigi. Ah, quace vestìcc che ta gh'ét lé. Ah, de chi che l'è, chi che l'è? Bröta traditrice! Ma só mia mé! Ma se l'è mort de fam, ol nòst compàgn de mé! Ma adèss, ma te la adès, adèss te spiega. Ah, l'è pròpe... Cosa m'à dìcc, eh? Arda, Annibale, té ta ghe crederé mia, eh. Ma mé sére lé dét a spetà che 'l passés la coriéra per Albì. Luce! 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 Veramente l'hai perso. C'era la mia mamma. C'è la pausa? C'è la pausa. Intanto Liliana mi può fare vedere. Intanto Liliana mi può fare vedere che gioca con Nintendo. Mentre c'è la pausa. No, c'è la pausa. Mamma, si va a casa dopo. Voglio andare a casa. Vado a buttare queste. Ah, scusa.